Betha khe uana songha khe ma tongphi ou, bodei ma khupo rao sanai phano. Hing khe laithanai 1 tarik yo chini Kanchanpur sub division Dasda RD block ni bsing yo Broiphang nang para hetma wo ni chini takhu keha bini nouhkhong palama, bini nouh wo tini kaya bai chuh yangmo ni baoh panda wo bini bsaptui bihih rao no palama ni baoh panda wo sade ongja nou hing ye bemla company thanng ni hing thanngzamo se tini lanjaha khe bung no train ni baihkhlai thanng mi hing ye bihih song nouhbrouh mma-mpha khupo ri yag ja ou. Hing khe bini loge thanngnai rao bai bung abo je thanngnai taoh wo train ni baihkhlai thanng mi hingmo, hing khe bini nouhbrouh phano asuh abo bung no tnang thanngnai rao bai kaham khe snilaimo pho onglai ja ya. Sni ya nuh yama bai khe ye phone number mha mailaimo bai khe ye thanngzamo se taoh wo khe lama lanjaha khe train ni baihkhlai thanng hing ye, kma ye thanng mi hing ye, malai yang thanng mi hing ye khupo mai ou nouhbrouh rao. Abo ni yakgu wo bini nouhbrouh rao khna sao khe tini muhtui bai kongtui bai khe kahlai ye tini Kanchanpur thana wo missing diary khe ha. Missing diary khemo nougkha saptaha ka ye tong ha, tini lasongmo ha khupo mai ya khe ong ye tong ou takhu rao. Abo panda wo joto ni thing yo brang kau pho no kchaih ou, je nuhnai tong khe, sinai tong khe, je thing pho brang bai krungma, abo ni baoh panda wo brang kabau ja ou. Hing khe tini bodei khe uana bai muhtui bai kongtui bai ong ye tongmo ni jora wo Kanchanpur ni YTF brom nang jisai yo Reang ni tuithemo bai khe ye tini je yag wo chumo sni manoi pai ye rangkho poicha yapha eri lai ja ha. Bodei khe se ong ye tong ou takhu rao. Tini Acha, nini bsai kma thanng no, brekhe sok ma tham klái. Yaksi social media ni lipho no khna ha, hing khe taoh wo yakgu le brekhe brekhe ongphi ha, hing khe brekhe kma bsa sa khna ra de. Tarik bsing yo thanng mi. Hing khe brouh le sning ya number maha bai khe, brouh le bru sroh, hing khe ro para khongha dei no ong ha, Chokma para wo ni brouh keha khe sninglaimo ong ha. Arphuh bo bini mung la ne pokok se tha. Kma samung tang ni hing thannglai mi. Thanngmo le no le kma hing sa nang. No khe nouh rao bu pai ri mai ya. Hing khe bsa bu khunoi sport day school wo kchaphi ha ba, abo rao school wo khocha lao nai nangphi ou, nouh pho bo sorkari nouh maimo paisouh ya. Hing ye sa mi, taoh uana di bru sroh se, maha maha pho khe nai ya le, broi rao pho tongpaimo ba hing ye. 11 jona ka wo brang thanngnaima broi bai kla bai. Bkha pho Dormonogon jora no tong no hoih ha. Bung no nairuh no. Hing khe brang no pho ang kchaih ou, mama no le kaham khe nai di, hing ye bung le aro rao pho sasu le nung le nungmo, arphuh to le bung kha bahcha ye thanngmo, nang no no asa ye thanngmo, sninglai ya, kuhlai ya, bru sroh hing ye asa ye thanngmo ba hing ye. Hing khe bung le sbo bai krunglai ye ron ching le bahcha nai ye thanng klái. Abo brouhha ni number bai. Amne bung no nung nuh ya de, bung le sning yo de nini brouhha le? Sning ya, keha bai pho malai ye, ja pho thanng pho malai ou. Hing khe number bai khe le bekhe krunglai mi abo nini brouhha le khe poila? Khe bini chamaroi no call khe tong mi, abo brouhha khe, nung thanng ya pho brouh no ang no salai ye hoih ga di hing ye sa khe, jang mpha call khemo khroh bsa khe, abo number mpha saing ha, mpha saing khe msi ri ha. Ri khe abo number bai par krunglai ye, bisibar o mas pai ya khosni bisibar thanngphi ha, thanngphi khe train lama nosto se hing ye Dormonogon jora thanng ye ma pherao phi ha bo khe. Khe je pho mama 1 tarik wo se thanng nai hinglai ha, 1 tarik wo khe thanng ye Dormonogon jora khe night super bai thannglai mi. Aro nching khe thanngma le buktui zaga so thanng nai klái? Tamil Nadu wo thanng nai. Tamil Nadu wo? Tuinang nai hing ye sa ou. Hing khe bini loge le phone rao le tong de tong? Bini loge wo phone tong ou, phone ste. Houh yo na koi. Hing khe sapsuh 1 tarik yo thanng ou ne, hing khe 1 tarik thanng khe sapsuh un jora le kauma salai? 3 tarik jora wo le kauma salai ou. Asuh khe call hai ya tha. Hing khe abo tinangnaiha le? Khe brang sa thanng ha. Train ni baihkhlai thanng mi derta wo khe ha khe hing sa ha bang. Bo ha, bo ha khe bu train thaoh phuh wo baihkhlai mi hing sa ou brang. Sbo abo tinangnaiha de sa? Tinangnaiha sa mi. Tinangnaiha nouh le mtui yo? Tinangnaiha ni nouh khe bu Damsara pho, bung broi lamo khe bu Kongkinala ni. Kongkinala wo. Hing khe king bini mmung bsaoh rao le pah king abo mchama rao hingmo le sinai koi na? Siya bung pho. Hing khe bung le bekhe number mailaiphi bung le? Bung waiha pho thanng ye, bung pho thanng ye bung no tuiphaimo, abo number maha lalai mi. Hing khe last wo nung kauma salai phuh le buktui jora hing ye sa, buktui souh ha hing sa yag? Souhtui to hing sa ou, sa ha, sa ha hing phi ye hor ni mata wo khe souhnai hing sa ou, brang noi ta wo khe souhnai hing sa ou. Ar tuima station hing samo rao le moito rao de sa salai. Station pho zaga hathái pho chung pho si ya. Station pho chung pho si ya, train yo kapai tongbo ye hing sa ou bra. Nini bsai ni mung khe kma? Nokhotro Reang. Nokhotro Reang. Hing khe mma mpha hing yag bung no le? Ruhphai mpha. Ruhphai mpha. Bsa rao le khruh suh kalai? Khubroi kau. Khubroi kau ne? Taoh wo pa nouhkhong wo de tongpai? Keha khe teng ye school wo ma thanngkhlai ha, master bai call khe sa mi. Tei keha no khe borti khe mai ya, wo no borti khe nai ma mpha ni thing yo phone number rao pho master ni tong ye chung salai mai ya. Bosi rao le bsa kaha no? Nini brouhha ni? 30 rao. 30 rao. Hing khe last wo nung kau ma salai phuh wo keng ro souhha ma hing no, si ya ba bung khe abo je tinangnai rao le buktui ni jora wo, brang no thir khe sa ya ong tong mi. Buktui ni jora wo bung bai train ni baihkhlai thanng hing samo ba, buktui ni jora station souh phuh wo bung bodei khe sa mi klái abo rao sonai de. Brang se thir khe samai ya khe, chung le bikhe samai phi sini, brang tuinangnai se samai ya khe. Nang thing number rao le tong de tong kho, a brouhha ni? Ba chung thing tong ou. Khe nang bo no tui FIR rao le khe de khe ha? Case khe khe ha? Case khe ya kho, matang maha khe. Missing diary maha khe ha ne? Snam suh kaha la missing diary khemo le? Tei bai khe barksoha. Barksoha buktui yo khe, khemo le? Kanchanpur wo. Hing khe nrao missing diary khe pai ye taoh wo to barksoha, tei bai khe barksoha ka tong ha ba. Maha suh de khupor rao le ri yag nang no le, thana ni hoite le? Nang le krunglai de nai ha khe, thana rao le thanng ye? Ya ou, thanng ou. Ma hing sa yag? Case khenai pho brang ni khupor souhphai pho, a khenai hing sa ou. Mane thana ni khupor souhphai pho? Hing khe taoh wo jora khe je missing diary maha khe ye ma tui ra ha ne? Hing khe brang loge thanngnaima bsing le, brang le Poila wo chini media takhu rao no khakchangmo hambai ya phaiphi ou. Tini yo chung Dosda RD block ni under wo, Broiphang para wo phai ye souhphai ha. Khe aro chini Youth Tripura Federation, YTF, Dosda Kanchanpur ni YTF team rao, chini team rao no ang khobor ri ha, khobor ri khe phai ye souhphai ha. Lai thanngnai ni sal wo je social media rao wo je viral ong tongmo, chini rao ni takhu keha Nokhotro Reang bung kaya chuhyangmo ni tatei wo baire wo thanng ye samung tang ni thanngja ou, bsa rao no phungnaima bai khe nuhhuh rao pho tangnaima bai, arbai arbai hing ye bung thanngja ha. Thanngja mo ni bsing yo hothat wo khna ye thanng ha khe bini je thanngmo ni pa klaha pal rao pho no, akhe mtui yo klái ma, matang bathor ruh tha si ya, malai ya khe ong ye thanng mi. Abo no ang poila wo skang the ro chini takhu rao, baire tongnai takhu rao no ang request khe chuphi ou. Nrao pho je nuhnai sinai tong khe, bini mung khe Nokhotro Reang hing ou, para mung khe Broiphang para. Je nuhnai sinai rao tongmung khe bung no sisa contact khe nma, family rao wo contact khe sa nma khe, nuhnai rao tongmung khe sa nma panda wo ang poila wo request khe chu. Ar mi chung tini yo YTF rao phai ha, phai ye chung songlai phai ha hing khe, akhe akhe no bodei khe osubida, tini bihih bu ma song, bihih song, sa sa mai che ya ye, muhtui bai khe ye, muhtui bai tongtui bai khe ye tongpai ja ou taoh wo, ma ong nai si ya, ma ongja ha. Je ongphi pho maha pho khuh bo nouhkhong bo maiphi ja ya ongmo nouh panda wo. Tini brang muhtui tongtui bai khe ong ye tongja ou. Chung chini yo brang family yo phai ye, je chung yag chuhmo jora wo, moikthong, kangthong, hingdi kma hingdi. Chung je chung youth rao maimon jora wo chung phai na kho tha khe, te khe, aini own pocket ni ang mai ya ong ye, bangke le ong ya pho, je ang maimon jora wo, ang chuhmon jora wo, sa yaphaih ye ri ha. Khe tre buskang wo pho, brao ni asuh bisi ong khe ang brao loge tongnai. Chini dopha bai jati ni baoh panda wo, chini youth, juaing bajama rao chung, sob somoi yo je khokchui tongnai rao ni sahka wo chung strong khe tongnai bahcha nai, nangkhruh nai, je chung maimon jora wo nangkhruh nai hing ye ang kau kchai ha.